Bóli, yían óilde tuáñr sóbsete ekkán foriskar zaga, ekkán fak zaga. Hé fak zagar mazé asé tuñí nafak manúcor asé honó mazé zaga no diba. Óitoba íba tuáñr fuáñijja ók, óitoba íba tuáñr girlfriend ók, óitoba tuñí zodi maiyafuwa ói tákile íba tuáñr bf ók. Zibon mazé tuáñr fak zagar mazé nafak manúcor asé zaga no diba. Yían ekkán mor cúñço báiyor torfóttu onoráre request. Añárar body mazé ekkán dami jiníc asé, hé dami jiníc yían ki tuñí zano né? Tuñí zodi no zano de tákile ei video cúruttu céc foijjonto só. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, añí bála así. Aijja eggúa onorálla motivational video loiyaré házir óiyi. Ze video mazé añí explain diyum de añárar body part mazé, añárar jisim mazé ekkán dami jiníc asé. Hé dami jiníc yíanor asé añára ekdom kodor no gorí. Aijja asé keéngorí kodor goríba de yíanor asé añí explanation diyum de. Añárar fura gaa mazé asé ekkán dami jiníc asé de yían óilde añárar heart, mani ziyán niki añára dil buli hoói. Onorá sóo sai, ei dillán mazé añára asé óiya no óiya manúic ókkolóre, ledher fedher manúic ókkolóre asé zaga di félai. Yían asé sóbsete añárar bul. Añára fura jisim mazé asé ekkán mani dami jiníc asé de yían óilde añárar heart, ziyán niki añára dil buli hoói. Hé dilor mazé asé añára óiya no óiya manúcor asé zaga di félai. Hétolla bóli, my dear respected brother ókkol, onorá dil yíanor mazé uggúa manúcore gólaite beci sai sitiyaré asé gólaiba. Tuáñr sáf zagar mazé rakó de, manúic íba hondilla foribo, manúic to kúijjuta foribo. Manúic beci sáf sutára foribo. Sáf sutára bólte hoor loiyaré, ranga loiyaré, hala loiyaré sáf sutára hoór de no. Tuñí life mazé óitoba tuáñr life mazé ekonó asé, óitoba life ottu giyói de asé. Tuñí ze taráre niki life mazé tuáñr dilor mazé aintó saiggo, hítará asé tuáñr dilor dóil no. Hítará asé tuáñr loiyaré ki goijjé, bemani goijjé, óntor tuñí báfiso tuáñr life mazé asé, óitoba fuáñijja ók, óitoba asé your girlfriend ók, óitoba tuáñr gf ók, óitoba tuñí zodi maiyafuwa ói tákile íba tuáñr bf ók. Aibár cómot asé kúbi cúndor gorí aicé, ebbere asé tuáñr monottún aró cúndor dekó de, kintu zeéñtte niki tuñí asé íbar loiyaré sai sumú goijjó, foroborti asé buzó de no íba tuáñr dilor laikká no. Tobe asé tuñí íbare asé tuáñr dilor mazé rakó de yían óilde tuáñr sóbsete bul. Hétolla bóli mor adoijja báiyain ókkol, tuáñr dilor mazé endilla manúic rakó, ze niki tuáñr dilor mazé táibolla kodor asé. Zattú niki híddur value asé manúic íbare tuáñr dilor mazé rakó, tuñí asé óiya no óiya, aira gaira asé dilor mazé no rakíyaré tuáñr dillán hósara gorí no félaiyó, tuáñr dil asé kúbi cúndor. Toi tuñí asé aijjó no zano, añárar body part or mazé ekkán cúndor zaga asé de, ekkán ijjot ola zaga asé de, ekkán asé valuable zaga, hénnan ki asé tuñí etodin no zanta. Óitoba aijja asé tuáñre añí zanai di, óitoba tuñí asé yar age tákile asé yían tuáñrttu mind et nai. Hétolla bóli yían óilde tuáñr sóbsete ekkán foriskar zaga, ekkán fak zaga. Hé fak zagar mazé asé tuñí nafak manúcor asé honó mazé zaga no diba. Óitoba íba tuáñr fuáñijja ók, óitoba íba tuáñr girlfriend ók, óitoba tuñí zodi maiyafuwa ói tákile íba tuáñr bf ók. Zibon mazé tuáñr fak zagar mazé nafak manúcor asé zaga no diba. Yían ekkán mor cúñço báiyor torfóttu onoráre request. Tuáñr life mazé bout dhikka gorí aré bout zon aitó sabo. Tuáñrttu asé buzá foribó de mor fak zaganor mazé kene manúic íbare rakím. Zodi hé manúic íba zodi hé laikká ói zai tákile, añáttu fusár no goríba, zonnot báiyor permission lou ma no lagibo, loi félo tuñí íbare dilor mazé gólai félo. Onekkor hotá fúna no foribó. Yían monot laikká añárar body part or mazé ekkán fak jiníc óilde, ekkán valuable jiníc óilde añárar mon. Báiyain, mon yíanor mazé oinno manúic no rakíba, ekká yíanore ekká gorí care goríba. Tuáñr zodi monore care goijjó de tákile, tuñí asé life or mazé kamiyab óiyo de hénnan asé tuñí ki gorí faribá, note gorí rakí faribá, tuñí hámaka kamiyab óibo de hénnan. Toi aijja mor video eddur, onorattú zodi video bála lage de tákile hámaka video aró uggúa share diba, ar ei hotáginore follow goríba de hénnan asé mui kúbi acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.